Тоол «Арзылаң Мерген». Малы бажын ашкан, эди эктин ашкан Арзылаң Мерген деп кижи чурттап чораан чүвең иргин. Арзылаң Мергенниң чылгызынче үш бөрү халдап, эңме-санчок малын кырып чип туруп берген. Арзылаң Мерген чизи боор сыын чедер сыйда бора аъды-биле бөрүлерни ызырты-ызырты согар деп барып-тыр. Бүдүү билир бөрү ону билип кааш, өөрүнге: «Мындыг-дыр, бөрүлер, Арзылаң Мерген сыын чедер сыйда бора аъды-биле бисти ызырты-ызырты согар деп барып-тыр. Сыын чедер сыйда бора аът чалыы беден төрүттүнген кулун болгай, ооң дөш өрү халыыры багай эвес бе? Бир эвес Арзылаң Мерген сыын чедер сыйда бора аъдын мунгаш чедип келзе, дөңгелчиктиг дөш өрү халчып каар силер» — деп чагып-тыр. Арзылаң Мерген-даа сыын чедер сыйда бора аъдын мунган бо келген. Бөрүлер-даа дөңгелчиктиг дөш өрү халчып үнгеш, алыспайн барган. Арзылаң Мерген хорадаанындан холу-буду туттунмастап, кыжанып ажынган олуруп берген. Даартазында Арзылаң Мерген элик чедер эзир ойда аъды-биле бөрүлерни ызырты-ызырты согар деп барып-тыр. Бүдүү билир бөрү ону билип кааш: «Элик чедер эзир ойда аът болза, кырган беден төрүттүнген кулун болгай, ооң кудургай куду халыыры багай эвес бе?» — деп өөрүнге чагып-тыр. «Бир эвес Арзылаң Мерген элик чедер эзир ой мунуп алгаш чедип келзе, кудургай куду кушталып халчып бадар силер» — деп бөрүлерге чагып-тыр. Арзылаң Мерген-даа элик чедер эзир ой мунуп алган бо келген. Бөрүлер-даа кудургай куду кушталып халчып баткан. Арзылаң Мерген четпейн баргаш, хорадавас боду хорадап, кыжанмас боду кыжанып олуруп берип-тир. Ам черле хей-дир дээш, дүктүг даванныг арган-хүрең аъдын мунуп алгаш, бөрүлерни ызыртыр согар деп барып-тыр. Бүдүү билир бөрү ону билип кааш: «Ындыг-дыр, бөрүлер, Арзылаң Мерген дүктүг даванныг арган-хүрең аъды-биле бисти согар деп барып-тыр. Бо кежээ арган-хүреңни тудуп чивес болза хоржок, оон башка бөгүн-даа, дүүс-даа көрбес-тир» — деп чугаалап-тыр. Кежээ арган-хүреңни тудуп чиир дээш, кылаштажып баткаш, чылгыда семис белер көрүп кааш, чазый чилбизи хайнып: «Аа, хуурай бээр, арган-хүреңни чивес бис. Бо хире чылгыда семис шыырак малдар турда, чалдыг семис белер чип аар бис» — деп, бүдүү билир бөрүге алыспайн барганнар. Хондур семис белер чип хонган бөрүлер даартазында тотканындан туруп чадап, бүдүү билир бөрү: «Ам өлбээн боттарывыс өлгенивис ол-дур» — деп, бөрүлерге чугаалап-тыр. «Арган-хүреңни чиили дээрге чоп мээң аайымга кирбедиңер? Ам өлбээн боттарывыс өлгенивис ол-дур» — деп турда, Арзылаң Мерген бо келген. Бөрүлер-даа тоо быдарадыр халчааш, доңгая дүшкеш, довурак пактап, күстүктү дүшкеш, хүл пактап, Арзылаң Мергенге аач-чажа шаптырып, кырдырган-дыр оо.